Apa? Le, purai ko kelepio nasangi. Apa? Oh, sini kan. Oh, wai tangki bisa. Para, sini mati. Palalan tau le. Umbu nako kaya na maloto. Alai mo. Nandi bang na? Anna palai miki mai tindio. Ita kaya ito. Na tae' masker. Kaya na tae' masker. Eh. Kami. Apalagi matuan de', na tae' duka muran masker-masker ro. Kapupusa pala' limanna te lan kamera. Kapupudu'ko siaro sarapi lan kamera na. Eh, bas. Tae' kamu iyo mai tamarra tanala. Nenda marambe ko mai informasi. Kui ko kona jarin, dito ko mayo. Kua tama kita nangka bongi le. Kua tama, kua mi to, tiranna ila nina si te masok ko. Dama mo alang sa wala yun. Susi tau tua mo na dao ngalang. Iya. Bisa ta Udah pa yung pagyan. Inde' te, mamo bola. Siri', siri'. Sa iba lugang ko te. Aduh. Agi mo, agi mo. Inde' na kayu te. Inde' na kayu. Bulo te sina, bulo te bakas lan. Ah, Freya. Oh, linggo. Dami bagas. Linggo kayu ni Loli. Ay, sepana. Aduh. Oh, tapos hindi mo rin ang ka. Eh, ya, syuting itu. Bang, kua cari jodoh. Oh, dikua cari jodoh. Cari jodoh. Hah? Ala Ala rasa kuning. Nari mo jodohna. Ay, jodohna. Oh, lari kaya. Iya. Jodohna tu. Ay, jodoh kedua. Kalolan. Oh, sampai berpenghuni. Satu. Ah, ini ketipu sih kamu. Cari jodoh tu, ala bel, ala. Tarato isawang ko di petar petari tidro tu isa no kala. Talu sobat Titus. Iyo, buda' bukan bujangan inde'. Titus pamisa. Orang punya satu. Apa nakua pissan? Wah, ana' pa na bisan? Ana' pa na bisan? Nampa na kibaine le. Dapa' taraka baine, Dok, ina. Mangkali-kalinol. Lamo. Lamo, Rakel, Rakel. Ay, pa ay. Sia katanda naro io. Kuanni na, kuanni na tanda to karo sia anna napatarru'i. Iya na. La musuan nanti resenna. Coba, coba. Tiro aku. Ah, saan? Pa'dulu ya le, Pung. Bro, Apa bisa? Leka, Pong, bisa, Pong, bisa. Tumbai tadi na. Potong kita ni. Malas sa Pungkis. Sia tu puro tadi. Udah, udah. Dari kumari ko ma po yun. Ah, buta ni ko, ianna kibaine, lalo kibaine sa amin tu tau dan di. Jodo Baladong. Pa problema kibaine ta Baladong. No daka jodo. Daka jodo. Ah, buta ni ko. Ianna kibaine Baladong, kibaine duka Pong Wili. Ah, sa dami lima mo kato Baladong. Kibaine duka, kasi kibaine talunna mo. Ian to si pissan kibaine la, pissan kibaine, kibaine Baladong. To Baladong pokadai ke. Ayan. Iyo, sa mai debu saksinna inde'. Sisi Riki pa. Malamma'. Kuta ala kibaine or kaya itu tala. Mate, itu mate. Ikua ke kebaine, so tala la kibaine nasa Pungkis. Kami to so tala pa. Ay, inde' te ling jerk, kupuan na. Isidu, gitu e. Ah, kibaine mukua lako te Baladong, masa to kamang ko pesto. Kibaine berang, kibaine ia dao tala. Ta' inde'. Tarik kondi lah. Asa ana' kukondo ade' nia tu. Iko. Sama aku bal. Kaya ko Pungkis nina lan, basta nia to. Daka mi kisangi ko to. Io ko. Ay, balukan da sama. Wes, salah-salah. Sulam mo, sulam mo. Ya, di mama tulunna so ada'. Na ia te lebih besar raka. Ah, iyo. Ayo. Oh, nale pa. Oh, nale solo tala. kamu kami acor. Kapai mo kami abiong. Pokadai, berkomentar mi. Yang perlu perpinina. Ari mai tu to pine, Pungkis. Kan dulu. Parana pada parana mana nobi nanti. Alai tu parana. Ianna kande ko, Pungkis, ito ian. Ada ulan, ian mukibaine kibaine nasama tau e. Woi, korona te. Gari' inde' mo te manasu mo. Eh, Pong, le. Eh, inde' pa manasu we. Emang kadi garaga. Na pararangan te bagas la. Pararangan te bagas. Na para ula po kobaine na po. Oh, sa alik. Mama, mai te, pararanganna. Halo, Mas Lu. Ayo. Di satu onde me pare. Lolos sepatu dia, nah. Lolos sepatu dia, nah. Biasa saya lo shopping tadi. Marasa, eh? Iya, daun. Satria. Yanna mami sia. Ayo, bawa kami sangpulo. Ya, rekin laki tantanan dua pada dalam. O, pia kita. Lari balak manuk, ko pada sisi tanan dua pada dalam. Ah, batang nangan. Lima tempong samnya. Den samnya. Mara. Sikapu sia raka? Kapua. Tak ada orang lain. Bangsa Indonesia semua. Bangsa Indonesia, NKRI. Ya, NKRI harga mati. Eh, ada karton. Iya. Mantap, marasa. Balota Toraya. Anu to, simpo na pangonita. Aku kuna. Apa Wanita, tae', tae' raka na kinakomter ulan. Tae' pa ki anak. Sa tinyo ka, Alex, oh, Alex. Oh. Tanda-tanda ni na. Oh. Apa? Kumita nandu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Weh, dua mentega le. Dua keju. Weh, dua, dua keju, eh. Kami kira kali keju tu, ada boleh keju na yun. Umur piramo tu, le, te? 10 tahun. 11. 11 tahun. Angel nanti tanggal 10. Tunggu, anu, tunggu ayam dari suatu. Udah pelan lah. Wih, itu mah. Udah. Bukan yang umum. Oh, bisa menik jarak 50 meter. Paling lama aku minta tawa, sakit lagi. Dari karantina yung mga SMP, anu? Yung ganyan, pag sa bulay ka sa liter. Fernando, naginiyo na lang. Ba't pag corona tayo? Lalaki mo. Guys, harus itu sa. Misi lagi. Plastik. Plastik. Mai, mai tanim to. Namin kami. Di ba, anu rin aku, ilu bayami la ni. Abu dapat tau yung anu, saan? Tama ito yung. Ah, sia kurangmo yun. Mantap kit tuladan. Kamar ito yung anu. Ito yung Apa kabar? Ha? Om Tato', ma'pelakaimo. Oo, iyo, melo ka na. Pa tiko mairi pumbar kaini te. Eh, lakaimo to Om Tato'. Iyo. Kuanmi. Malapu. Di sia tae' lu maningo. Tandai kiki ma'masker ki. Aku pa tandai sa wattu tu pun aku sapiak. Iyo, minta ko masker. Tukaran tau lah. Tumarkai bo wala kande. Aku ah, nars lah kayak mana kan nasa kumasu. Oh, nakua bisamo di jarak si 5 senti. Kemang maki. Iyo. Bisa dikurangi jarak si 5 senti. Sa mai buo-buo, anu? Iyo. Berapa ibu anak? Kata ibu, ibu anak. Oh, tanya to, tanya. Johnny. Ampo, nasulle. Oh. Tandipayo. Oh, yanna si 5 taun te pida to. Kapunong dini. Garis-garismo to na 5 taun pida. Oh, to donga mati', oh. Oke, si mama te kini mo to, eh. Ko yo, ko. Satu ni bayu sikola kan. Wala na prakansinia. Wala na salandian. Iya, iya. Iyo, nakaramo misa, dikurang ta sulemo le. Aduh le. Iya, dito yung salon mo. Babay. Koreo le, koreo. Ia dolo iamo la tatarima tu dipasikalamma'na batang kaleta, mai komi ta rapa' anta massambayang. Sisola sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Puang Matua lan bambana suruga, kitolo tukku dio olo-Mi ma'kurre sumanga' o Puang, belanna mangkakan Mianta' unnangkaran te pengkarangan, mangka kipana'ta situru' lalan pa'poraian-Mi. Lan tingayoki totemo o Puang, sadia tu la kipasikalamma'na batang kaleki. Dolomi la kitarima o Puang, malakukan ammi passakkei. Den upa' kipomatoto'i untingayo tu katuoan tontong Mipalempan lako batang dikaleki. Puang mamase lan bambana suruga, tarima tu passambayangki, tu pakendek mati' olo-Mi, untete sanganna Puangki Puang Yesu, tu tuo sia ma'parenta sola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Sola sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Ona eh. Amira ka Bonita. Marasa le. Yo, kita iko male moko sara to, na kumande tau. Na kumande moko. Kande. Kopi ba dikurang. Kolan. Marasa raka? Ko jaga jarak komi nomor kan. Bisa de. Bisa jarak, jarak si 5 senti kemang maki. Bisa wai si 5 senti. Ta den mama sola beneta ke ko jaga jarak, ala. Iyo. Na dapat do ko pakare. Nah, bisa di-streaming di anumo ya. Se pemerintah apa jaga jarak ko nomor na. Di-streaming kita kan ada kipis. Wayamo tandu to. Ah, taumo. Ah, ajimo. Kumande dolo te. Ya parallu te. Supir ini. Na di Indonesia ko ini aja ini atarena. Eh? Di Indonesia ko ini aja ini na. Bang. Wah, mau ya, wah. Sae ko kande. Na kamu dolo. Ya tu gari gini sia bende. Ayo le, buat gari gini na, bakal bisa ni na le. So, apa, guys? Halo. Minda sangammu sa? Ngale. Minda sangammu? Tadi sangammu. Halo, masa tae' tandai sangammu.